Taẓuri, ameslay fell-as ɣezzif lqay, imi yal taɣawsa tcudd ɣer tayeḍ. Ass-a ameslay ɣef tezlit tacawit i yesdukklen aṭas n tɣawsiwin, asefru, lmusiqa lakk d ccḍeḥ. D acu, meqbel ma d-nebdu ameslay ɣef tezlit tacawit tatrart, ilaq ad nemmeslay ɣef ccna n tṛeḥbit anaṣli. Anwa deg-neɣ ur nessin Ɛisa Lǧermuni, fell-as yeɛfu yerḥem, i d-isbanen tizlit tacawit aseggas 1936 berra n tmurt, di tmurt n Fransa. Rnu ɣer tama-s Ɛli Lxencli, Ɛebdelḥamid Buzahar lakk d Zulixa, anda ara d-naf taṛeḥbit tettili deg waṭas n tugniwin n lferḥ, ama d timeɣriwin n yeslan, lextana, anda ara d-naf daɣen ula d tameṭṭut dima ɣer tama n urgaz acawi. Welɛet n weṣṣi, ma taxud cira zuz drari, hram iɣer Ṛubbi, wa xeḍra ya n umuyma, hra hiya tṛeḍḍi, rani ɛelxuka lberrani. Am akken daɣen, ma ara ceṭṭḥen iṛeḥbiyen, ad twaliḍ ccḍeḥ-nsen isɛa lmeɛna meqqren, ma ara cudden ifassen-nsen, am akken daɣen ttḥerriken akken iwata iḍarren-nsen. Necni ma ɣef nḥekkem fus deg fus deg beɛḍana, bac ad tili ḍḍerbt-nneɣ tict nettat. Bac ad tili rbaɛt n igudar jemla, tict n ḍḍerbt, xaṣṣa necni netɣenna u nxeddem, nterdes s uḍar. Llemmet tamezwarut n yirgazen zerrɛen, u tani llemmet taniya txemmsen-asent. Aḥkam din n ufus nettat a llan hteǧǧa ḍar ad yili d ict netta. Di tama idurar n Lewras, ad naf aṭas lenwaɛ n tṛeḥbit, ama di temnaḍt n Xencla, Umelbwaqi, Batna, u yal tamnaḍt s wacu i tettwassen. Ireḥḥaben qqimen ɣir di Xencla. Yeɛni di lwilayat n Tbessa, Batna, Umelbwaqi, drus. Bṣeḥ di Xencla ɛermen aṭas. D ayen din ma ɣef niga, on a concentré nos efforts, yeɛni, pour écrire sur taṛeḥbit n Xencla. U taṛeḥbit n Xencla, ce sont des chansons ancestrales, ɣer-sent uɣen id la mer Méditerranée. Naf, yeɛni, temcabahen di la Grèce, di la Bulgarie, u surtout, surtout di Lubnan. Di Lubnan ɣer-sen ddebka llubnaniya. Bṣeḥ taṛeḥbit n Wewras temxalaf fell-i ukkull, xaṭer nettat yya g llan xeddmen-t, reqqsen, en même temps tɣennan. Le rythme deg iḍarren-nsen. U ɣer-s qli tani lmucabaha id uḥidus n Lmerruk. U necnin d ayen din ma ɣef ketbeɣ fell-as lektab, u niga des groupes, u ncejjeɛ-ihen bac ad steḥfḍen f le patrimoine, u d agel-nneɣ, d agel n Lezzayer ukkull. U luqa ntetter si le ministère de la Culture bac ad twaɛan, amek igin le patrimoine n Mẓab, taṛeḥbit ad tili patrimoine international am Ahellil n Timimun. Ɣer-neɣ gi Lewras llan lehwawat labas. Llan lehwawat a llan ttuɣennan bla ya qeṣbet, bla ya bendir. Bettali s ireḥḥaben. Bettali s ireḥḥaben, manek nthezz ṣrawi, nthezz ɛeyyac, nthezz ddmam. Hiya jemla, hiya d lemwawil. In ca Llah, nqedd a k-nini lmewwal n Bettis, matalan, ɣer-neɣ lmewwal a llan necni gi leɛras-nneɣ, gi leɛwayed-nneɣ ntegg, ɣer-neɣ lemwawil a llan ntawi di-sen azrir. Azrir netta yettwaxdam sgi lɣers d ddhan, ttawin-t ireḥḥaben, ssragen-t i iɣennayen, tetten-t iɣennayen, bac hada, voilà, bac isaɛed, iserreḥ agerzi-nnes. Bettali ɣer-s lmewwal-nnes xaṣ a llan ndumandi-s azrir-ay. U ɣer-neɣ, yeɛni, kull ɣnayt, yeɛni, tsemma kull mewḍuɛ ɣer-s lḥajt-nnes. Xayra ğardın wir şayan xayra. Ahla safana, ahla, ahla. Rızık, yemel hanana, tet'anay fi nemza. Yaşar al-batil, yaşawi. Ayen i yernan cbaḥa i tṛeḥbit d ccḍeḥ n tmeṭṭut tacawit i yesɛan aṭas n sser, labeɛda ma ara tels lḥaf, a s-ternu lfeṭṭa. Dima ameslay ad ikemmel ɣef ccna n tcawit. Ad nuɣal ɣer tezlit tacawit tatrart, i tebda tettbin-d iseggasen 1980, anda i d-tessufeɣ tasfift-nni-ines tamenzut Dihya, sin akkin tarbaɛt Les Berbères, Tiziri lakk d Maǧid Mimun, wigi merra d wid i yenǧren abrid i wiyaḍ. 1985, Ɛisa Brahimi yexdem-d yiwet n terbaɛt imi i isemma Amnay, aṭas n tezlatin i yura d waṭas isefra i yekteb i icennayen meqqren i d-isbeggnen s waṭas tizlit tacawit. On a formé un groupe, tella la maison de jeunes tewwi-d matériel, c'est bien, twala-d. On a formé un groupe u nebda. Au début, c'était difficile, illa qli, xaṭer ulac répertoire n la chanson tacawit, illa qli fell-as, qqnen-d fell-as qli, tella cernée, tella qqnen fell-as lbiban. Alors necni nsiya bac, tsemma, ad t-nesserg seg uɣrab, d'ailleurs c'est la première fois bac ad terg tacawit moderne. Et c'était suspect, xaṭer tsemma kul bdan ṭṭraɛen-id, acu matta han-agi, tsemma, ad nefdi, acu matta han-agi, ɣir n ssiyasa et tout. Nečni ur d-illi cedwin-t lbit-nneɣ au début. D'abord, nečni, on a décidé belli ad-nexdem tacawit, xaṭer avant ulac n tacawit moderne, d'ailleurs. Amnay nxeyyer-it ɛla xaṭer, justement, tsemma, lewɛar-t-agi llan nxeddem deg-s, nga Amnay, c'est le cavalier, c'est le symbole, tsemma, Amnay, c'est le symbole n icawin, d ḥedd-agi llan ittruḥa ɣer zdat, ur d-ittagad, ur d-itthabec, deg yiḍ niɣ deg wass niɣ tsemma, nečni nxeyyer isem-aya, bac, justement, ad-nuc l'image n lgrupp di lweqt-inin, d les difficultés-agi llan meqqret, et surtout la chanson tacawit, xaṭer d Amnay illa d ikker, illa d iger amecwar, melmi ad yeḥbes. D'ailleurs, tgiḍ fell-as une chanson. Heggiɣ fell-as une chanson Amnay, u nebda fell-as, tsemma, tella di lweqt-inin, Amnay, umbeɛd Ɛli, ma kec aqerwi-nni n slidan, cec qal-ak ɛad ɣer-s tellement une voix exceptionnelle, lgrupp ipers din din. Ah, Amnay ad cawi, Amnay, Amnay. Ah, ta-, tamezwarut. Amnay ad cawi, Amnay, Amnay. Ihi s aberkan, zdat-s islatay. Amegluf deg ufus, yessiwel-d awal. Ɛla wal lehwawi, tmart uferray. La chanson taqdim tsemma taya, s lebas, taya, tmud. Non, non, non. Seg wanebdu, ça fait en 86, amin? En 85. 85, 86. Ouais. Tsemma les paroles n twin taqrib, puisque rnan ɣer jdid, les paroles, les chansons tijdidin. À chaque fois, yettili-d lɛebd ajdid, iketteb, iteg les mélodies. Aqdim qlil, twit qlil. Akken i d-nniɣ, aṭas icennayen ifazen i yexdem tuɣac Ɛisa Brahimi, gar-asen Masinisa, Ḥasan Dadi, Kaču, fell-as yeɛfu yerḥem, lakked wid nniḍen. Ɣri un groupe xeddmeɣ yid-s, ɣer les musiciens yellan neẓra mi hni lini di daya. Ketbeɣ nečč, teggeɣ les chansons, ketbeɣ-int nečč, teggeɣ les mélodies, mbeɛd ad xellṣeɣ, ttaṛunjiɣ čči d lgrupp-inu. Tsemma tuɣ les mélodies, voilà, tella, ad ixsa deg un produit, bien sûr, ad aseɣ lgrupp, ad neg les arrangements, kan qqar tɛeddilat ɣef les chansons, mbeɛd ad nula neḍleɛ, nruḥ ɣer studio, bac ad neg l'enregistrement. Mani ha nerwel, mani ha nruḥ, llan ilḥaqen. Mani ha nerwel, mani ha nruḥ, llan ilḥaqen. Mani ha nerwel, mani ha nruḥ, llan ya iḥerzen. Ucek teǧǧan ad tili deg mukan-nneɣ. Ucek teǧǧan ad tili d makca texsad, ad tbedden ḥetta deg mukan n lmakan. Ziɣ bezzin iḍan la yiwed yenna-yan taɛrabin, wahlan tṛumiyan. Ziɣ bezzin iḍan la yiwed yenna-yan taɛrabin, wahlan tṛumiyan. Wahlan tṛumiyan, wad sin tmaziɣin. Maca ma tmeḥsised i taɣuct tacawit, amzun tthuzzun idurar, win taɣuct-nsen zuret yerna tejhed. Ɣas akka aṭas icennayen i d-ibanen iseggasen 1980, wigi merra ḍefren abrid n ccna aqdim i sen-d-iǧǧa Ɛisa Lǧermuni. Akrdi wa nuger, akrdi wa nuger, akrdi wa nuger, wa gabḥi wa lwebrid. Yar min ɛad u cir ṣubber ha yuyan tayeb lari. Ayen i s-ifkan tagnit meqqren i tezlit tacawit ad tban, wa tt-ḥemmlen aṭas n yimdanen d ttawil atrar n lmusiqa, i iɛawnen aṭas icennayen lawan-nni, gar-asen Ɛmiruc, Suhali, Massilia. Lmusiqa n tcawit tunes tswira, iǧider n Luras Ǧamal Ṣabri lakked Smaɛil Ferraḥ, aṭas i cnan lwaḥid u tizlatin-nsen lhant s waṭas. باش تطفض un texte نيغ امدياز un poème، باش تيري وتيك ذا poème ذي يحلى، وباش تيك ذي الموسيقى تيلي appropriée، il faut كم قرن تيلي تسوفيغ، تحوز تيك la recherche كم قرن. Parce que pour faire باش تيك ذا un nouvel album وذي يحلى، d'abord il faut كيعجبني يشك d'abord. نتني غاس نبدا depuis longtemps، il faut كيعجبني الساعة انا، يعجبني الساعة ينتش بعد. Oui, oui, les musiciens bien sûr. علو ويخفي ففرن تخلف علو ويخفي ففرن تخلف علو ويخفي ففرن تخلف سيف تنفذ طوم شوفوا سن الكاهنة يما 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 الكاهنة يما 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 الكاهنة ذوك سكاس 79، 80، أمين لان des membres de l'association كاهنة et des nouveaux membres، enfin سكن كل ذي أم البواقي تما، مجمل وكين une troupe قريناس les Berbères. ويا ذوك سكاس 79، 80، نخدم à peu près jusqu'à 82، نسرق l'album مزوارو. اسم ن إشناين إيلان ذي la troupe. La troupe Berbère. إشناين c'était Djamel Sabri et moi. إشناين. Et soliste إلا أحمد ناسيد، إلا جعلوا الله يرحمه يتم يتقصر تقرن les bongos et batterie aussi، إلا ناصر حافظ يتقصر la batterie. لزهر صاحبي تيق la basse، تقصر la basse، عباس قالي تما غرس un local، يعاوننا غرس local و même temps c'est un musicien. Voilà، نسرق l'album مزوارو ذيس ثيغنيين حلانت، comme par exemple شاشة ملال، كاهنة، يوري غريد، أستول في ظرنينو. C'est des belles chansons، استوان رمان. Voilà, c'est le premier album. تسمى après c'était la sortie de l'album بشطولة. بشطولة تسمى يوي un bon succès et tout. La chanson أغنيت بشطولة، حقر هكورة ملال ذي المحفل، c'est une chanson نوشهال، أغنيت تسمى توثلاي ف وشهال، c'est une chanson d'amour. حقر هكورة ملال ذي المحفل، لا لا واش مزال خصي طاوني نوغ، نتش غير مزيان ذا سخاف. ويطاوين النما والمان غينايا ما يلا وما يلا، ما يلا وبشطولة تولى، تسمى يقاري همطوثينين يناس باللي يكون توليد ذا الفوشي. Voilà، أشميق غير ذوك بقاس والشق غير سم العراش وذرني غموثني سقنيين والشق غير سم الوراس، وذرني غلف جوج خلية في يما يحلان. Tout ça c'est pour ma bien-aimée. C'était un sacrifice pour sa bien-aimée. Voilà. سكنين. وذرني خلف جوج خلية. يا ما يحلى هانو يا مدوك العمارة. Ad nuɣal ɣef temsal f wacu i cennun, ad naf yal taɣawsa bedden fell-as, cnan ɣef idurar n Luras, ɣef yidles d leɛwayed, ɣef ucehhal n tmeṭṭut. Dima ad teqqim tezlit tacawit, tettaẓ ar zdat, tesɛa azal meqqren, tecba idurar n Luras, ayen i yettaǧǧan imdanen ḥemmlen-tt s waṭas.